เนาะแน่แม่นถุงยางอนามัย. ถุงยางอนามัยเป๋นวิธีมุยของก๋านคุมก๋ำเนิดตี้สะดวกสบายสำหรับแม่กะลอ และป้องกั๋นพยาธิติดตำบึงกั๋นกะนีกะนู. ปะแจล้ำตรอวิธี แม่นลำบิดคุณภาพอยู่โรง และป้องกั๋นอำเอิ๊ะตะเบว และป้องกั๋นพยาธิติดตำบึงกั๋นกะนีกะนู. ดอกกลังวิธีแจถุงยางอนามัยล้ำตรอวิธี. เนาะแน่แม่นถุงยางอนามัย แล้วหำกลังถุงยางอนามัยลำเนียมบ่ กลังตะไงไข่โตยกะหม้อ. ดอกกลังวิธีจีกถุงยางอนามัย. บีบถุงยางอนามัยอำเอิ๊ะ อำลำดอกเฮอะเดียก แล้วสากต๋ามฮอย. ปะเยิอะถุงยาง แล้วกลังลำเนียมบ่. วิธีแจ บีบตู้ถุงยาง แล้วสุบ. เนาะแน่เป๋นวิธีตรอเอิ๊ะ เปียงแต่ไฮปีนจ๊อกใต้ถุงยางอนามัย ปะเยิอะเฮอะนอก. บีบตู้อำเอิ๊ะ กะเยอะบึด แอ่ยองลำปลา. บีบตู้ถุงยางอำลำตรอ แล้วเฮอะแอ่ แอ่สุบเฮอะของไฮ. ยองวืน ไฮหำกลัง. มุย กลังตะไงไข่โตยกะหม้อ. บาร จีกถุงยางเนียมๆ. แป เปิดอำตรอตรุง. ป้วน บีบตู้ถุงยาง. เซิง แจถุงยาง. เตรา แจแล้วปะเยิอะอำลำตรอตรุง. ปะ บึกอำลำแน่น. ทาม ยองตักเยอะแหละ.